हमार 5-10 साल पहला तक गांवड़ा में एक आशीर्वाद देती माई ना डोकरी ना, कोई बहू पगे लागती तो न्यू केती, "जुग जुग जीवता रीजो, अन गोदड़ा गोदड़ी सीवता रीजो।" आशीर्वाद में ज परेशानी दी दी उनने। आठम पूजता, डोकरिया डोकरी पूजता, तो बाई बेन ना पगे लागती न केती, "गोड़े गोड़े गोबर दीजो, गुवाड़ो भरीन गाय दीजो, गाय का चराण्या दीजो।" उकसे ज्यादा आगे सोच्यो नी। खैर, कोई बात नी, ऊ भी एक समय थो। आशीर्वाद तो देता था। आजकल तो बड़ा का पगे लागने जाओ तो बड़ो भी के तो मोबाइल में भर्यो रही, मोबाइल चलावे। अन नरा का पगे लागने जाओ, "अरे रेंदे, रेंदे।" अरे दादा, कई रेणे ज दियो है हमने तो, पर फिर भी मान पान दी रिया है। हमारी शिक्षा न संस्कृति है कि तमारा पग छुई रिया हम। तो आशीर्वाद दो, जसो बने असो आशीर्वाद दो। अरे रेंदे, रेंदे, यो आशीर्वाद थो कई? यो आशीर्वाद लेने का लिए सामने वालो तमा चरण स्पर्श करने आयो थो कई? उन्ने तमारे इना काबिल समझ्या है तो इना काबिल बनो, अने उके आशीर्वाद दो तो मजा आए। अरे रेंदे, रेंदे, तो कई रेंदे, कई रेंदे बताओ। तो ध्यान राखो, जो कोई आपके मान पान दी रियो है, इज्जत दी रियो है, चरण छुई रियो तमारा, तो भैया उके आशीर्वाद दो। अब दूसरी बात सुन लो, दूसरा की थाली में हमेशा ज्यादा दिखे। अपने दूसरा की थाली में बहुत ज्यादा दिखे, पावणा की थाली में। हाँ ने यार, म्हारे रोटी कम चोपड़ी, या भी पुरानी कहावत है। पर न्या की जगह की ओरिजिनल बात या है इना मृत्यु लोक की, कि हर आदमी दुखी है न्या, परेशान है न्या। वा बात अलग है, नरा अपना दुख से कम दुखी, अन पड़ोसी का सुख से ज्यादा दुखी है। गौर करो जो, नरा लोग ना न्या की जगह अपना दुख से कम दुखी है न अपना पड़ोसी का सुख से ज्यादा दुखी। पर दुखी बहुत जनता है, सबको तो नी कह सकतो, नी तो नरा यूं तणीन उबी जाए, "हूँ दुखी नी।" आओ दादा, भगवान करे ने सब सुखी रहे, पर थोड़ो थोड़ो तो सबके है। ऊ भी बताऊं तमारे कैसे है, म्हा नजर में देखो, माड़ साहब से स्टूडेंट दुखी। स्टूडेंट कने जाओ, अरे इना माड़ साहब के कई ज्यादा याद नी है, अने ई तो बस क्लास में अईन बैठी जाए ने हाजिरी भरी दे, अने आखो नरो होमवर्क दी दे, 3 दिन तक नी होए हमारा से इतरो, ने मोबाइल पे बात करया करे ने बाहरे जाए ने भीतर आए ने भगवान जाने इनके भणाता याद है कि नी है ने, ये तो माड़ साहब अच्छा नी है, नी तो म्हारे तो बहुत नंबर आई जाता। माड़ साहब से पूछो तो माड़ साहब भी दुखी। अरे, बच्चा ना ढंग से नाखून काटीन नी आए, बाल बणईन नी आए, आधा तो न्हईन नी आए, न्यू ज स्कूल आई जाए, होमवर्क दो ऊ करे नी, अन कई केवा जाओ तो माय बाप के बुलावा की धमकी दे। हाँ भैया, और मतलब जितनी तनख्वाह मिले उससे चार गुना ज्यादा इना छोरा छोरी ना का पच्छे जीवन खपाई दियो हमने, पर ये छोरा छोरी सुनवा को नाम नी ले। सब ढोर छोरा छोरी म्हारी क्लास में भर दिया। हाँ, माड़ साहब न्यू के। वाह क्या। देराणी जेठाणी से परेशान, जेठाणी देराणी से परेशान। देराणी न्यू के के म्हा कने ज म्हा कने काम कराए। अब वी बड़ी जेठाणी बनी गई तो हूँ तो कई केणे की नी, म्हारा मुंडा में तो लगाम देवई गी। हूँ उठूं उका घंटा भर बाद उठे, म्हा पहला रोटी खाए, शाक की सगळी तरी भी ली ले, लत्ता धोणो म्हा सुपरत कर दे। गाय भैंस का कोठा में जईन पोटा हूँ हेड़ूं, सोकलो हूँ लाखूं, दूध काढ़ीन हूँ लाऊं, अन तातो तातो दूध भी पी जाए। देराणी ना के बहुत परेशानी। जेठाणी ना कने गया तो जेठाणी ना से पूछो, "ए, हूँ एकली थी जद भी काम करती थी कि नी करती थी? 2 घंटा में घर को सगळो काम कर देती थी, पर या आई जस हजू इने म्हार तो काम बढ़ी गयो, म्हार तो टेंशन बढ़ी गई।" कई टेंशन बढ़ी गई बाई साहब? इके की कीन सगळो काम कराणो पड़े, का चार वखत कूं कि ढोर ना सब पोटा चूर देगा, जद या पोटा हेड़ने जाएगा। निराव लाखवा को दो बार को जद निराव लाखे। दूध काढ़े तो आधो पाड़ा पाड़ी सरू छोड़ आए। छोरा छोरी का टिफिन जमाना को को तो अब बस वालो आई जाए, पें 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 पें। जद तक करया करे, 5 मिनट बाद रोज उना छोरा छोरी ना तैयार करीन भेजे। दरवाजो ठोको जद कमरा में से बाहर निकले। देराणी परेशान, जेठाणी परेशान, सासू परेशान, बहू परेशान। सासू कहे कि म्हारी तो सुने ज नी, इको मन पड़े वा ज सब्जी बणाय ले, फोन पे ज लगी रही, रोज नहाना, रोज लत्ता धोना, उन्हें वॉशिंग मशीन में लत्ता धोई धोईन सगला ज लत्ता को रंग उड़ाई दियो। वो छोरो उकी सुने, हमारी तो सुने नी, हमारा तो सीधे सीधी नी आवे। बहू कने जाओ, उठेगी जस सोवे जद तक मुंडो बंद नी करे। घर में जाए तो तने असो नी करियो, तने आई बारो नी काढ़ियो, तने आई यो नी करियो, तने मी वो नी करियो। तने तो सब्जी में तेल घणो लाखी दियो, तू तो ऊपर ऊपर उड़े। सब्जी बची जाए, अब कोई कम खाए, कोई ज्यादा खाए, असो तो नी कि 100-100 ग्राम तोलीन सबकी बणाई दां, अंदाज से बने वा तो, अंदाज से। अब कोई दिन अच्छी बनी जाए, कोई दिन कोई के ज्यादा भूख लागे तो ज्यादा खाई ले, अन कोई दिन कोई के कम भूख लागे तो बची जाए तो थोड़ी बहुत फेंकनी पड़े, तो जिका बारा में तो 50 म्हारे सुननी पड़े। केतरो भी काम कर दो, पर इनका मुंडा पर कदी खुशी नी रही। ई तो हमेशा मुंडो फुगेन घर में बाहरे फिरे। अच्छा, सासू परेशान, बहू परेशान। दुकान वालो परेशान, गिराक परेशान। दूध वाला कने दूध लेने जाओ तो कहे, "थैली घर से लिन आया करो, 52 रुपया खुला लाया करो, जद दूध दूंगा।" वाह यार। और वो यूं कहे कि 50 का 52 ली रहे, थैली नी देने, 17 नाटक करे। अच्छा, न्या परेशान सब है। कार वालो परेशान है, इस पे कदे कपड़ो मारो, कदे धो, बीमो करो, एकला जाओ, मेटिन साफ करो, मैं 50 परेशानी है। मोटरसाइकिल अलग अलग परेशानी है। अरे भैया, बस भुरुर, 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 भुरुर जाओ, आने 2 मिनट में रुको। अब तुम। अब यह कथा तो बहुत लंबी है, आखी जिंदगी खत्म हुई जाएगी, पर यह कथा खत्म नहीं हुईगी। पर वीडियो बहुत ज्यादा लंबो भी नहीं बनना चाहिए। नहीं तमारा आनंद आया, नहीं आया, कमेंट में तम बताओगा, जदे को फिर आगे को भी बताऊंगा। हाँ? बाकी आप सबके बहुत बहुत राम राम, बहुत बहुत धन्यवाद। ईश्वर से प्रार्थना है कि आप सब आनंद में रहो और परिवार का साथ में खुश रहो। जय श्री राम। जय श्री राम। अगर म्हार से मिलनो होय या कहीं भी तो श्री गणेश प्लाजा इलेक्ट्रॉनिक्स फर्नीचर शोरूम, बर्तन भंडार, बरलाई रोड, शिप्रा, जिला इंदौर। हूँ सवेरे 9:30 बजे से शाम का 8 बजे तक आपकी सेवा में पूरी टीम का साथ में आज है। घर गृहस्थी वैवाहिक पैकेज जो भी चाहे, बहुत अच्छी व्यवस्था करी है हमने। जरूरत हो तो एक बार जरूर पधारो जो। 150 किलोमीटर तक फ्री होम डिलीवरी है हमारा वैवाहिक पैकेज की। और बहुत, बहुत मजेदार काम है साहब, पधारो जो जरूर, वीडियो देखता रहिजो। जय सिया राम।